Alum kuh pni bi păng mĭt wa ayŏng adei ƀuôn sang khăp êng nĭt nĕ kơ mei mâo bưp tui ayŏng adei kơ mei nĕ hŏng klei ră ruê. Tui kâo kiăng tơña hŏng klei mei yua đĭ hŏng klei pơhing, ta pơhing nĕ. Yua tui ih ƀuh ră nĕ kơ ană ƀuôn sang ta, ñu pơhiăp hŏng ta, ƀiădah ñu lăng Facebook ta, ñu pă ih ƀuh lĕ knŭk kna ka hdră kơ ñu kiăng ƀing knŭk kna ƀuôn sang ñu ăl kơ ta. Tui ih ƀuh ră nĕ hiưm pă lĕ. Ih wĭ pơ ană ƀuôn sang ta ñu thâo. Snăn lŏ hĭn kâo mni kơ Aê Diê leh mni kơ jih jang ayŏng adei, amĭ ama, mĭt wa tơ anei. Snăn klei knŭk kna Cộng sản ñu ngă mnêč, yuăn pia âm mưu ñu rất là độc. Snăn mơ̆ng hruê kâo ngă kơ klei YouTube kâo iêu mthưr kơ klei anak Đêga drei čiăng mâo sa ai hrăm bĭt, čiăng mă wĭt lăn ala drei kơ tơngan knŭk kna Cộng sản Việt Nam. Mơ̆ng anăn đơ ƀan ƀe yuăn pia anăn, ƀĭng găp leh mơ̆n yuăn pia trong nước và ngoài nước. Mâo sŏng hiăp tăm kâo tah, kyua anăn phung knŭk kna ngă mnêč ñu pia âm mưu ñu, ñu nao đe dọa kơ phung ayŏng adei ƀuôn sang. Thậm chí anei kâo lĕ ayŏng adei kâo tŭ mơh. Êlâo anăn kâo ka mâo ngă klei YouTube, kâo ka hưn dah ôh klei čiăng mă lăn ala drei ngă sat. Ka hưn dah ôh, leh ka hưn dah ôh anak Đêga drei, čmô leh, čê si ai khua anei hĭn, čô ai khua mčăm čiăng klei đấu tranh về ka, về nhân quyền, về tôn giáo anăn. Mơ̆ng anăn kâo ƀuh anăn jing mâo pô sŏng ôh, sĕ si, kâo ƀuh ama Sama, ñu dôk thị trấn Hai Riêng, Ƀuôn Thô. Ñu anăn kpă ih kŏ điện thoại kơ kâo tăm ñu lĕ anăn. Ih lăm jih klei ih hiăp anăn kơ anei. Anăn kâo ƀuh knŭk kna Cộng sản. Yơh, nao lĕ kơ ñu, brei ñu pŏk tăm kâo, hiăp tăm kâo anei čơrai lĕ. Wăt kơ ƀĭng găp kâo, hlăm plei pla anăn mơh. Lĕ, anăn klei anei kâo ƀuh anăn, ñu huĭ, ñu mưč, anăp mta ƀuôn sang, ñu mưč, mei mâo hrăm hră mơar ôh, mei mluk sa čô mnuih ñu pia anăn, đuĕ anôk tah ƀuôn tah kbưi. Ƀiădah hlăm ñu rŭng snăk kơ mei pô, ñu huĭ snăk, huĭ thâo kơ klei ñu ngă sat kơ anak Đêga ƀuôn sang ta. Snăn kơ anei. Yua anăn mĭt wa, ih hmư̆ leh, tơ ayŏng anei lĕ ñu ruă ruê kơ tơlơi hdĭp kơ ană ƀuôn sang ta, tăp năng ñu brei dăng ta. Anăn tơlơi bhiăn đưm dih arăng mâo ruă ruê mơ̆n. Mă gă čŏng lei, mă lei dih ñu krŏn gă, ăt čŏng lei tơ mơ̆n. Ñu jing hiăp. Ñu hŏng ta ñu ƀu thâo ôh klei ta. Ƀiădah ñu lợi dụng kơ ta anei yơh. Pŏk lư dăng ta pô kiăng pčŭt ta pô dji ta pô mơh. Ƀu mâo pha riâo, ơ yă mĭt wa khua mduôn ta đưm đă ră hlâo dih tŭ drei tlô. Ră krŭ. Ăt dăng ta mơh pči dăng ta. Yuăn ƀiă đuč. Dah tơ ñu nao ƀai pô phŭn phat kđi, ñu yua tơ an tui kâo hiưm pă. Ñu lĕ nao, mơi mâo pơdjai ñu ôh ñu lĕ. Ƀuh dah mơi pơdjai, ƀuh anăn mơi kĭ, mơi pơdjai. Črê ñu pơdjai dăng ta ñu. Ƀu mâo pha riâo leh mĭt wa, ayŏng adei ƀuôn sang ta ih ƀuh ră anei. Tơ kơ ayŏng tha anei ñu ruă ruê ih ƀuh leh. Pčŭt. Tui lĕ ih kŏ anăn ƀu mâo arăng ôh, ayŏng adei ta pô mơh. Anăn kŏ kna anăn ngă gơ̆ năp gơ̆ brei gơ̆ kiăng suă hĭ video anăn. Ih ƀuh yơh. Pơ mơi suă ñu thâo suă mơi pơdah leh pơdah yơh, bruă mơi. Pơ kơ ană ƀuôn sang ta, ih dlăng dlăng yơh. Pih păng bruă. Wăt ƀu djơ̆ ană ƀuôn sang ta lăng công an hă anei ñu mlăng mơh. Ñu giám sát thông tin anăn hai ƀuôn drei anăn ƀuôn, ñu kiăng ñu thâo. Yua anăn bi păng mĭt wa ayŏng adei ƀuôn sang. Ih lăng tơ kơ mơi anei hră mơar ƀu mâo ôh. Tơlơi hră mơar tơlơi rơgơi knŏng snăk mâo. Samơ̆ mơi dưi ngă ơi dih dưi djru kơ mơi. Mâo pran jua mơi dưi tlaih tbiă čar arăng. Lu ayŏng adei ƀuôn sang ta mâo tơlơi rơgơi, rơgơi ih. Mâo tơlơi thâo hră tăp năng truh bác sĩ anei. Đại học lu tơlơi rơgơi. Săm tơlơi rơgơi anei hiưm pă. Ƀu dưi tbiă ngă bruă. Yua kơ si kơ dưi ngă. Mă ih lên án tơ ñu mă ih. Đăng đi Facebook tơlơi rơngă sat. Mă lăn tơ mă krư̆ gơ̆. Tăp năng tơlơi rơgơi anăn jing ai mang ih đei pia. Čơrai lĕ đu đač. Leh dơ̆ng ană ƀuôn sang ta ră anei anăn ñu mplư hŏng tơlơi mluk mgu hơăi ră anei. Tui kâo ƀuh kơ krĭng mơi anăn, tơlơi ƀing an ninh anăn. Krĭng kơ pô kơ kyâo kơ pô mơh, mâo arăng ôh. Lĕ kơ sar sin anăn, kơ kyâo pô anăn. Rơmah thim anăn gơ̆. Săm ñu ngă hĕ Facebook kơ sar sin. Mă rup pô mkăn. Mă rup pô mkăn. Leh dơ̆ng, anăn ñu yua anăn rah liăn Hồng Phương. Hồng Phương anăn ƀu djơ̆ arăng ăt ñu siu kơ pô mơh. Ngă anăn yuăn. Ngă anăn yuăn mơh Hồng Phương. Leh lu Facebook tơ ñu dơ̆ng. Anăn Čreo, anăn Tây Nguyên ih ñu dưm đa. Lu yơh tơ ƀuh. Ñu mưč. Rĭm mnĭt mông anăn kiăng mưč anăn, anei ră anei anăn ñu rơdu ƀiă. 2020, 2021 anăn kâo dôk dlăng ñu tăm Tết anei ngă. Anei ta ƀuh ñu ƀuh ta lên án anăn nao leh ta truh anăn ñu truh quốc tế anăn ñu rơktul mơh anei. Snăn anăn, ta ƀuh kơ klei anei, yuăn pia anăn lĕ gậy ông đập lưng ông. Ñu lợi dụng anak Đêga, anak Jrai Jring ta, sĕ si arăng lĕ trình độ văn hóa kém. Phung kém trình độ văn hóa. Leh anăn ñu mâo tư tưởng, klei kơ yuăn pia tư tưởng hlăm klei mĭn čiăng tơ̆ juă ngă sat ƀuôn sang ta mơ̆ klei ñu anăn. Ñu yua yơh. Čiăng brei ƀing mâo trình độ văn hóa sĭt, mâo klei mĭn sĭt, ñu mâo brei hriăm tŏh anei ôh, ñu brei mă bruă ôh. Ñu huĭ. Anei hĭn sĕ si. Drei ƀuh lu, drei tŭ, Jrai tŭ, anăn tŭ, phung rpia mâo trình độ văn hóa, čiăng mâo klei pơmĭn kơ anak Đêga, čiăng rŭ mdơ̆ng anak Đêga ta anăn. Ñu ƀu brei mă bruă ôh. Ñu lu lý do ñu lĕ brei gĕ anăn, gĕ ñu brei gĕ hlăm gĕ thăng xã, mă dei huyện, tuh triệu. Tơdah kơ brei tuh triệu leh jing ai mang mơh. Ñu čiăng tư tưởng hợp tác hŏng ñu. Anăn klei anăn âm mưu kơ phung knŭk kna cộng sản ñu mă âm mưu anăn yơh. Klei ñu bi dlưh anak Đêga ta, ñu gậy ông đập lưng ông yuăn lĕ, gĕ ta mă čăm ta dơ̆ng. Si gĕ ta, ñu mă anak Đêga ta, ngă kơ Đêga ta, mă Jrai ta, ngă kơ Jrai ta. Tơ ki kơ ta lĕ kơ dih phung quốc tế, ƀuah mkra ñu lĕ, snei ñu lĕ. Mei mâo ngă ôh. Phung anak Đê ngă. Tơdah phung Đê Jrai ta mă bruă anăn ñu pia anăn phĭng cấp dưới. Mei cấp trên mei thâo ôh. Lui mei mă bruă hŏng ñu. Anăn ñu định kỳ công việc, anăn ñu dua mlan, tlâo mlan. Tơdah ñu tăn jung lŏ ñu mă bruă lŏ. Anăn klei mnêč knŭk kna cộng sản Việt Nam. Anăn anak Đêga ta, Jrai Jring ta, hmư̆ asăp yơh. Kyuadah, dôk ti ngăn pla mya, pla ngăn yang, ngăn ñu, klei phiăn ñu. Tơdah drei ƀu hmư̆ ôh, ñu tơ mjuă ngă sat. Anăn yơh anak Đêga ƀuôn sang ta huĭ. Anăn mei čiăng iêu mthưr, mei čiăng hưn dah, mei čiăng hưn dah kơ klei arăng ngă sat, brei hợp tác hă mei, mei hưn dah kơ phung ayŏng adei, ai khua adei dôk čar Mi čiăng hưn dah kơ quốc tế. Yơh mơh. Yơh leh. Yơh anăn mĭt wa, kơ pih păng klei mă pơhiăp anăn lĕ, mei ƀu djơ̆ tui ñu lĕ kơ mei lĕ, mnuih phản động, mnuih bán nước, mnuih lười biếng ñu lĕ. Yơh leh. Săm anei mĭt wa. Ñu lĕ mei ih krăp dlăng, ih dlăng pơñen, tơdah ih hmư̆ ñu pơhiăp đuč ih tui ih soh. Yua kơ kơ mei lĕ kiăng ih lĕ lăng kơ mei pơñen. Tơdah mei lười biếng, tơdah mei bán nước, Hàn Quốc ñu lĕ. Ih ƀuh hă, anăn ƀuôn sang tơ kơ mei pô, anăn mă lư anei, anăn mă sơn anei, ñu kĭ, ñu sĭ lăn anih Tây Nguyên pă Trung Quốc hă. Ñu lĕ ră anei mei đăo kơ Mi, ñu lĕ. Ih ƀuh yơh. Ră anei hă anei ƀuh mă anăn tơngan mă lư anei, anăn mă sơn anei, nao mă tơngan hŏng Mi hă. Anăn tăp ñe mĭt wa, ih krăp dlăng yơh. Ta mnuih ƀuôn sang ta lĕ, ƀu djơ̆ mei lĕ, mei sĭ lăn ôh. Mei jing kơ lăn ala, yua yuăn mă sĭ leh. Anăn pia anăn čô, čê, čô, čê ta lĕ, kiăng hlŭn rơbih leh mĭt wa, ñu ƀuôn sang. Ƀing ih huĭ, năng huĭ, gưt, năng gưt, tui, năng gưt. Ƀu djơ̆ ih dôk hŏng ñu, ih ƀu tui, ih tui mơh. Săm ih tui, đa găl kơ, anăn hdĭp ih tui. Anăn prai ayŏng adei, pluč mĭ ma, kơ ngă knuih ih pô, tơlơi anăn ih lăm tui. Yua anăn tơlơi anei kơ pih păng mei, mei lĕ dôk, mei ngă bruă anei anei. Ih thâo mơh. Ta đăo Aê Diê ih thâo. Hiưm pă pơhiăp Aê Diê ta kơ lĕ rĭm čô thâo. Ñu lĕ kơ sa mă ƀing mluk, pơm lŏ kơ ƀing rơkơi. Yơh leh. Ră anei ƀing mluk hơăi. Thâo kơ ngă kơ đi čar, ih ƀuh yơh. Ƀing pă Mi kơ kăi anăn. Ih anăn mĭn lĕ ƀing Mi rơkơi thâo, tui wiă mă thâo mă lĕ kơ anih tlâo, ih ƀuh yơh. Anih tlâo tăp năng lĕ kơ tlĕ rmô lĕ. Tui wiă mă čăm lĕ ñi kơ lĕ, lĕ mă thâo pê phô. Dê nao Washington DC. Dê nao Washington DC. Yơh. Leh kơ ƀu tlâo dê lĕ mă đô anei mnuih. Ƀu thâo yua ôh, arăng ƀu kiăng gơ̆ ôh, anei dua pơdih. Mă gĭt anăn mnă gơ̆, lĕ kơ kăn kiăng mơh. Hil mơh gơ̆, ƀuah mơh, đĭ mơh Facebook mơh. Arăng kač mơh ruk gơ̆, ih ƀuh yơh. Yua anăn tơlơi anei ta ƀuh, ƀu ƀing ñu rơngơi, rơgơi kơt ñu ƀu ngă. Si ngă ƀing mluk sa lĕ. Yua anăn tui, ih ƀuh anăn ñu pơhiăp tui ih thâo leh. Mĭt wa ayŏng adei ƀuôn sang tui ayŏng adei kơ mei kiăng pơdah đĭ krăp nĭt mông krăp leh. Brei kơ ană ƀuôn sang ta thâo pơñen lăng pơkla. Yua bruă anei lĕ ƀu mâo ai mang ôh. Bruă anei hlâo tơ ñu leh yua kơt leh. Leh lĕ jing ta thâo kơ anăn mnuih ta pơphun pơlăn. Ta mâo sĭ mnuih, ta mâo pơjing mnuih, ta mâo nao hợp tác čar tih hợp tác čar anei ôh. Ñu yơh yua pơjing, ñu yơh sĭ lăn ala. Yua anăn mơ̆ng Trung Quốc hă anei lĕ ñu sĭ mă ai lăn anih Tây Nguyên ta nhất ñu kơ Dak Lak ih. Sĭ lăn mă ai tăm lăm, tơlơi 1 mét đa, nă 100 triệu đa 200 triệu đa 1 tỷ, 2 tỷ sĭ lăn, ih ƀuh yơh. Lĕ Trung Quốc hă ai blei. Snăn nă kơ tê ƀuh kơ čăm pơblang ƀiă kơ klei ñu pia anăn phản động hă? Phản động ñu lĕ. Phản động msĕ si phản bội. Lưu vong anăn msĕ si phung anăn, phung nao yua tuah klei ngê. Pô ñu lĕ phản động, ƀing phản động. Phản động, động từ khăng là phản bội. Tơdah phản động anăn lăn êa ta. Ta hŏng ñu anăn jing sa djuê ana, djŏ kah phản động. Phản động, vì phản bội. Anei ñu lăn ñu mơ̆ng Hà Nội dih. Ta lăn ta mơ̆ng Quảng Trị, Quảng Bình đó, hai ba tơ vùng Tây Nguyên ta anei. Ñu mă lăn êa ta mơ̆ng thŭn 1975, hruê 30 mlan 4 anăn. Ñu pia, ñu công bố. Ñu hưn dah, ñu pia giải phóng miền Nam Việt Nam. Lăn anăn lăn êa ta. Ta mâo mâo phản bội ñu ôh. Ta anei ta klah đuĕ, huĭ kơ ñu ngă sat. Kyua ta bi kdơ̆ng hŏng ñu. Kơ klei ñu mă lăn ala ta. Ta bi kdơ̆ng ñu hưn dah klei soh ñu. Anăn ñu đuĕ ngă sat, mei đuĕ nao čar mkăn, gang čar mkăn. Čiăng čar mkăn rŭ ƀing ta mă wĭt lăn ala ta. Ta mâo mâo phản bội ñu ôh. Ta mâo mâo phản động ñu ôh. Knŏng Yuăn ñu nê, mâo khua mua leh đuĕ, leh ñu pia phản động ñu anăn, ñu yơh ñu pia. Ta mâo dưi phản động ôh. Snăn ñu klei nê ñu sĕ si ñu, kâo mâo tŭ ư ñu pia anăn, bác bỏ klei ñu pô. Yơh leh. Yơh snăn anăn mĭt wa ayŏng adei ƀuôn sang ih hmư̆ leh tơ ayŏng adei kmei ruă ruê anăn leh, anăn ƀing krăp dlăng, krăp nit mông krăp leh, leh tơ̆ng kơ bruă nê. Hlâo dih pih păng bruă ñu rŭng tơ ñu pô. Ră anei ñu ƀu huĭ ôh ayŏng adei ƀing rơgơi knhâo knhăk tŭ. Ră anei ñu huĭ kơ ayŏng adei mluk mgu tơ mơh ñu mâo klei gum gôp. Ƀu thâo pih phô mơh mâo bruă ngă, anăn ñu huĭ. Yơh leh. Wăt ih đăo kơ kei mĭt wa. Wăt kơ ayŏng adei ih tŭ plei pla. Ih năm huĭ ôh ƀing arăng sa blŭ. Anăn ñu Yuăn ñu lĕ mơ̆n. Jrai ta lĕ mơ̆n, asâo groh, asâo ñu ƀu kĕ mnuih ôh. Ƀing ñu rơgơi ñu ƀu thâo ngă mnuih ôh. Ƀing ƀu thâo phô nê. Tơpul ta lĕ anăn, ra tlei pơhiăn, ơi yă ta tơ đưm đă ta hlâo dih. Ơi ptao. Ñu mâo lông lăng ƀing dĭng kna tŏng ten kơ ñu. Kăm kơ ruê đưm kơ kei mơ̆n. Ala anăn đŏk tŏng têt ala anăn. Pơ ƀing thâo anăn lĕ. Ƀu khĭn mă ôh, thâo ala anăn đŏk hlâo dih ñu čoh djiê. Hlei ñu pđar, kơ ñu pđar anăn trit truai kơ, trit kơ anăn mă. Trit tui mă ala anăn. Tui jak lĕ, jing trit anăn mâo ngăn lu, ơi dih brei, ta lĕ ơi khua brei kơ ñu. Ta anăn mâo phara ôh, tui mei ƀu thâo phô nê ngă bruă. Mâo nao huĭ lĕ djiê ôh, ƀing pdrŏng ƀu khĭn nao ôh mĭt wa. Yăm anăn mei thâo leh, mei lĕ Ui, jing ngăn ñu. Ta kei tơngan bi ih đuč, mei ƀu djŏ mei ngă bruă kiăng ngă khua ôh. Mei ngă bruă anăn wăt kơ anăn čô ih wăt ƀing mnuih sat wăt mei hĕ kiăng mâo tlei rngai sel đuč. Mei mă ăn thua, ta lĕ Yuăn pia phung hiăp Yuăn ăn thua, ta lĕ tính mạng mei. Mei jing lĕ rơm rah đuč. Yơh leh. Yuăn anăn mei ngă brei kơ ta ih mĭt wa. Ta lĕ ngă kiăng lăn ala ta tơ tung pham ta pơkŏn. Mâo tlei rngai kơ dih ăt ih mơ̆ kơ ngă khua tơdah bi ih thâo pŭ kơ mĭ ma ayŏng adei plei pla ta. Yơh leh. Tơdah bi ih mâo thâo pŭ ôh anăn. Dôk dôk dleh yơh, răp mơh mơ̆ ih. Anăn. Anăn sa blư̆ lŏ kâo čiăng lač snei. Pơ kơ klei anăn arăng pia anăn ñu mưč kơ mei ñu lĕ mei, ti anăp ayŏng adei ƀuôn sang, čih čang hlăm Facebook ñu mei, mei mâo mâo tŭ ôh. Mei mâo mâo trình độ văn hóa ôh. Ƀiădah hlăm ai tiê ñu huĭ snăn mei snăk. Ti anăp ñu, ñu pia, ñu pia mei ti anăp ƀuôn sang ñu lĕ mluk, ƀiădah ti anăp ñu, ñu pia mei. Rơgơi. Rơgơi. Ƀơ plei lĕ ƀing công an ñu lĕ ta kâo, yơh kâo sep. Ñu sep. Ñu thâo yơh klei ta đăo, ñu thâo yơh klei ta čiăng. Ñu sep, ñu lĕ, ih lĕ sep ñu lĕ, ñu ta čiăng kĕ krê ta, khua ta. Anăn yơh. Anăn yơh, ƀing knhâo ti anăp ñu, jing mluk, ƀing mluk ti anăp ƀuôn sang, mluk ti anăp ñu jing mâo klei knhâo. Snăn ƀuôn sang ñu tê. Anăn klei kênh anei, jing kênh Dega News. Dega News anei. Brei ih mkah mpha ayŏng adei, leh anăn đăng ký, leh anăn subscribe, brei ayŏng adei thâo kral. Klei mei blŭ, blŭ sĭt, klei mei ngă sĭt, klei công an knŭk kna cộng sản ngă sat. Kơ mei ăl kơ mei čuh kơ mei sĭt. Năng klei anei klei sĭt, klei yuôm sĭt, mjŏ msĕ si arăng ngă, msĕ si tin tức Biển Đông, tin tức anăn anei tin tức dih. Msĕ si phim đuč, leh dlăng hai đuč, mơ̆ jăk đuč, klei anăn ñu ƀuh sự thật đôi chân bé. Anăn yơh. Yơh mơh hă? Snăn. Tơlơi Biển Đông ƀuh arăng pơngĕt, mâo djiê lĕ djiê, mâo blah lĕ blah, blah lĕ hrơi năm Biển Đông ƀuh. Lŏ anăn tơ luar ta dlăng anăn nao yơh. Anăn anei ayŏng adei mĭt wa, pih păng ƀai xã hội, ƀai lăn ala ta tĭp lăn anăn ta khăm pơñen. Anăn kah ta thâo, tơdah ta mâo pơñen anăn ƀuh mâo phara tlei anăn pơhañ ta pô, mlâo kơ ta pô, rai ta pô mơh. Yua anăn anei hlâo bi mông leh mĭt wa, ayŏng adei ƀuôn sang, mâo mnĭt mông kơ mei, ayŏng adei kơ mei ruă ruê lu hloh dơ̆ng, Dega News, kơ brei kơ ană ƀuôn sang ta thâo. Krăp mông krăp blĕ. Bơni ta ƀă anei sĭt blei.